محمد اقبال ٹکری ءِ مبارکباد پیش کیوہ تینا طرف آن، تینا مخلوق نا طرف آن، تینا قبائل نا طرف آن۔ دا بروک آ زنڈانو ہر قبائل، بنگلزی، لہڑی، شاہوانی، محمد حسنی، ایلو بروک آ قوم آک ہخس کہ اریر، نن اوتا شکریہ ادا کیوہ، اوتا طرف آن ہم نن اودے مبارکبادی پیش کینہ۔ دا ننا دود آکو، دا ننا رسم آکو، دا ننا رواج آکو۔ اگہ ہندا تا پاسداری کرین، نن مون ءِ ہنون، ننا ہر مسئلہ غاک، ہر قبائلی آ جھیڑہ غاک حل مرور۔ اگر نن داتا پاسداری کپنہ تو نن کہ ہمے مسئلہ غاک پیدا مریرہ کہ قبائلی آ جھگڑہ غاک، فساد آک نن کہ پیش پیش مرور۔ نن کل قبائل آتان، نواب و سردار آتان اپیل کینہ، اینو دا اسٹیج نا توسط اٹے ہراڑے کہ قبائلی آ جھگڑہ غاک او، اوتے خوش اسلوبی ٹی طے کیر، تاکہ ننا مخلوق تباہ و برباد مف۔ ایلو دا ہیت ای کیوہ تینا مخلوق آن کہ تعلیم ضروری ءِ۔ ہر باوہ اسہ چنا سے جوان خوانے، او تو قوم انا، کل راج انا، کل انا کاریم تے مسئلہ غاک ننا حل کینہ۔ تینا مخلوق آن، ایلو قبائل آتا مخلوق آن کہ تینا رسم انا رواج نا پاسداری کیر۔ اور نن ٹکری محمد اقبال ءِ دا اسہ دستار اس تفینن۔ دانا ذمہ داریک تو بھاز ءُ، دنکہ سردار آتا ذمہ داریک اریر، اوتے اسہ قسم اس، اسہ دستور اس تننگک کہ بابا دانا عمل ءِ پاسداری نم کرورے۔ اگہ داتا پاسداری عمل ءِ نن کتن، رسم تے رواج تے پابند کتو تو نن تباہ و برباد ان۔ مستم مسنن، داسہ مسنن، نن خواست کینہ کہ دا رسم انا رواج نا ہمو مخلوق آن کہ نن پاسداری کین۔ کل تینا بھلا تا احترام ءِ ہندن کیر کہ دن کہ تینا باوہ نا اولاد احترام ءِ کیک۔ بایدے نم ساتھ مبو بھلا تون، ٹکری تون، سفید ریش آ تون۔ دا مسئلہ غاک، جھیڑہ غاک نن کہ ہر دے تخوک ءُ کنا خواجہ۔ نم بروک آ مہمان تا ای شکریہ ادا کیوہ۔ اینو دا دستار بندی ٹی شرکت کریر، ننا کل انا رسم آک رواج آک ہندادو۔ اقبال جان، نی کہ دنکہ تینا ایلم نا خیال ءِ کیس، ایلم نا اور ایلو قوم نا فرق ءِ کپیس۔ اینو اسکان نن بحیثیت اسہ سردار اس ہرا قبائلی آ مسئلہ غاتے ٹی زندہ ان، نن تینا رسم تا پائیداری کرینن، مستم کرینن، داسہ ہم کرون، آئندہ ہم کرون۔ دا نسل اکن ہر کس تینا پاسداری رسم نا رواج نا کتو، او ہچو برباد ءُ۔ کنا خواجہ نمے کل آن خواست ءِ، کل قوم تا خواست ءِ، تینا جھگڑہ غاتے، ہراڑے کہ جھگڑہ غاک نما اریر، نمے خواست ءِ، نم تینا قبائلی آ سردار آتے، اوتون رابطہ کبو، دا مسئلہ غاک نن کہ ننے پد بٹینو، مون ءِ ہنتنن نن۔ اینو ننے ضروری کہ داتا مسئلہ انتئے داڑے دود انا دستار نا اسہ دستار بندی سے، ای ہندا خواست کیوہ کہ جمعہ ءِ، زیادہ لمبا ہیت انا ضرورت، ہندا رسم انا رواج نا متعلق نن چند ہیت کرین اور خواست کینہ نمے آن تینا دینی، تعلیمی مست تبو، ہنداڑکن نن نمے کل سلام، والسلام، خدا حافظ۔ خالی ایلپنو، رسم و رواج آک تینا ایلپنو اور ٹکری صاحب نن اس نا ایلو ایلم تے ہرا کنا ہمسایہ و پین قوم اسر، ہرا تینا قیمتی آ وخت ءِ کشار کن کہ بسر، اوتا کل انا است انا حب اٹی شکریہ ءِ ادا کیوہ۔ تینا ہیت دادے اینو دا دور اٹی بھاز کم مخلوق تینا کاروبار ءِ الیک، تینا رواج آتا کنڈ آ بریک، لیکن نن براہوئی مخلوق تینا باوہ پیرہ ئی آ رواج آتے زندہ تخانن۔ ہراکہ اینو کنا ٹکری گری نا دستار بندی مننگ اٹی ءِ۔ ارٹمیکو ہیت دادے، کنا دستار بندی ٹی کنا قبائل آن علاوہ براہوئی قوم انا ایلو مخلوق اور ایلو قبائل آک ہم شریک ءُ۔ ہرا وڑ کہ ننے نمے کل ءِ معلوم ءِ، نن ایلو قوم تیان زیادہ پسماندہ ان۔ ننا پسماندگی نا وجہ دادے کہ نن ایلم ایلم نا دشمن ان۔ ہرا ٹائم ایلم اس مون آ کائک تو ایلو ایلم نت تے چکیک، اوڑکہ دیوار جوڑ کیک، اونا مشکلات آتے زیادہ کیک، تو ہندا وڑ نن تینا حقوق آن محروم مرینہ، ہندا وڑ نن تینا مون ءِ اسہ جنگ اسے نا کنڈ آ کینہ، دانا فائدہ ءِ پین کس ہرفک۔ لیکن ای نم تو وعدہ کیوہ، ای تینا باوہ ٹکری محمد شریف مرحوم نا ہراکہ سوچ و فکر آک تے، ای انشاءاللہ اوفتے مون آ دیوہ، تینا مخلوق نا مسئلہ غاتے حل کیوہ۔ لیکن بشر دادے کنا کماش آک کنا ہر فیصلہ ٹی کنا رہنمائی ءِ کیر، اور او تینا دعا تیٹی اللہ آن کنا کامیابی ءِ خواہر۔ ایلو رسمی گڑا دادے کنا ورناک تینا جذبہ غاتا بدولت کنا کوپہ غاتے مضبوط کیر، کنتون کوپہ مریر۔ تو انشاءاللہ اللہ خواہس اگہ ای تینا کہ ارے قوم انا ہر مسئلہ ءِ حل کروٹ، اوفتے کہ ہر جاگہ غا ددینگوٹ۔ کنا اولیکو کاریم ہندا مرو انشاءاللہ، تین پہ تین اخس رنجش ارو، پدا اوفتے انشاءاللہ ختم کننگ نا۔ ارٹمیکو تو نمے سما ءِ کل دا دستار نا اصل حقدار کنا بھلا ایلم اسکہ، ہرا کہ مصروفیات آتا وجہ غان دادے کنا زی آ تخا، امید کرے کنا زی آ، نم ایلمک امید کریرے، انشاءاللہ ای نمے کل ءِ ناامید کپروٹ۔ اوڑان علاوہ کنا طائفہ کہ ارے بلوچستان نا مختلف علاقہ غاتیٹ رہینگک، اوفتا شناختی کارڈ آک جوڑ افس۔ انشاءاللہ کرے، اللہ خیر کریسس، ای کرے اوفتے کہ ہر جاگہ غا توار بڑزا کروٹہ۔ اخیر اٹی ولدا ای تینا مہمان خاص سردار اورنگزیب صاحب آن اور ایلو مہمان تیان شمال علی گڑھ ہرا کہ بسر، کنا مخلوق ءِ عزت تسر، کنا دستار بندی ٹی شریک مسر، کنا مجلس ءِ شرف بشخار، اوفتا کل انا منت وار۔